Insung Maicham, August tarik 6. A thupi: Diklo tak ah hausak. Jeremiah bung 17, chang 11. Diklo tak ah hausakna chu, va veng, ama tui hilo op keu gual ahi'n, a dam sung ma ma in nusia intin, a tawp in mingol hung hi ta'n a. Mi hausa a tam ma mau a, a hausak dan vang a kibang puai. Khenkhat chu a sep gim ziak liu liu ua hausa ahiu a, khenkhat chu vang diklo tak ah hausa, a sep gim ziak uh le hilo, a chan ding uh hilo, a lâk ziak ua hausa ahi zel sek ui. Zia gual ah khut tinglo hausate chu vang, va veng, ama tui hilo op keu gual ahiu a, a hausaknateu chun taisan kit intin, buaina puilût in, a tawp ah chun kâna leh thina hial ah puilût sek hi. Diklo tak ah sum la lût sekte hin, bang gual tak ah tam nei maleu le, limna a chazo ngai puau, lungawina leh thamuanna le a chazo ngai puau. Damdawite chu bang gual tak ah man tam chazo maleu le, damna vang a chazo ngai puau. Nopchenna a chaw thei un, kumtuang ah nopna, hukdamna lul tak vang a chaw thei diak lo uh ahi. Sum hi Pathian siam ahi, Setan ngei inle matchâk poimaw tak in a mang sek hi. Sum hi i thunuai ah um ding ahi a, eimau hi sum thunuai ah i um ding uh ahi puai. Sum thunuai ah i um phat leh, Setan in zia chu mang ngei in a nopna lam lam in ei pui koi sek hi. Pathian gingcha tak pum ah sum hi i thunuai ua i koi ahile vang chu, Pathian nasepna leh a lopina pum puandawna ding a poimaw ma ma ahi zel hi. Sum ziak ah mingol i hilona ding un, Lal Jesu hi i hinkhua in mun lailung pen chang zel ta hen.